Neilai, zanggay e, khatni lungthau e. Kalam thu, Lent tuang preparation update swmei ganv khou, Matthew mei ruina, mpeyna involve swsuina swloumei ta howlouna mpeyna zanggay e. Ravguangc rui aniu ta tingsaengzaeng suaihiamloumei sw kan diu. Tiki, aniu rui karamna Lent tuang suaihiam khangloumei lun tei how khou, nthiammei rav Diabol kamei hei mpeyna kazaeng si e. Khatni guangna nimei ganv khou kamei chance mpeyna zauc puni e. Akummei thei, aniu ta Ravguangc bam ruina titu ta khou to twmei tei kaniw nthiammei kazauhna mpeyna aniu khou chance si guang puni e. Luk chapter 4 hei Jisu ta nthiammei puat bam e. Karian 13 tei aniu rui thay e. Kumna Diabol rui nthiam nganv khou, kadau chamei kariu dat ti mak san, kamei kakhou rui tat pat kan the, tu e. Chariak thay o, mi leng tang e thei, nthiammei daihmei padeih Diabol rav rui aniu khou mpeyna nthiamna nzinlou puni. Akhat rui spiritual pride, karana ta sa ku kumei, karana lumei hian e, mirammei khang suang twna lumei lung e. Nthanmei Paul rui sa e, Corinthian 10 karian 12 khou, hei zaeng rui dingbam de twna ningmei kamei rui, kamei kun kei puram e twna karam thay kan diu twna tilou e. Kaneimei, over indulgence, henzinmei. Neihla ngai henzinna paap khou kailoumei lwnlung. Ngai gan the twna party, picnic, tat henzin. Tungay zangay tu henzin twna Ravguangc ta muhna ngaimei lwnlung tei guang puni e, sasin thay mak e thei. Kathumhmei, turning back to old habits. Simei taanv taanc da lak khe, paap khou lungc da lak khe twna, lungning dinglou kamei tei mpatlouna, amuhna, lungc dat khang kadaw chamei mpeyna nai guang puni e. Latzap 16 karian 13 khou sa e. Si rui nrui patna tu datmei tei kumcna, mpangmei rui katuang mpangmei taanv tei taanc kaluai dat re twna. Padeihmei, over relax. Lent luai the, ntaw thu nthak kum the twmei lungning phungmei. Mi lungning phungc kan e thei, rav kalum nthak kum the, fasting ni lan nthak kum the, gay taanv ni taanc na khang ning pat ta thuay taruh mak khe. Nthanmei Paul rui sa e, Corinthian 16 karian 13 khou, nangniw ntak nrak o, lumei khou ntipna ding o, bau o, khatni tan o twna. Nzianmei thiu le, rav kalum tat tan khou, kaganv gaymei ganv khou ni, zaengsimei ganv khou ni. Kum e thei, aniu bumaengc zaeng hei, kaganv kathuina khou nthuih tat tan puni e. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus.